Hrona Viachhâh saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. Kô 2022 chata, ei nô nôpa ta Abeipa ta sermon papua thei awpa ta khokheina maniah patosa vâta, Abeipa moh cha reithaipa ta y sala. Atanoh cha, Zisu Krista châna hmeiseihpa pahno awpa ta Beipa ta maniah a bao awpa he, he sermon eima pachupa nata palôh liata a vaw lâpa a châ. Genesis, Athaona bo 1 châ 26 liata ta, he ta châ 27 liata he hawhta hmô pi ta, Khazohpa ta chyhsa maniah a taona dâh. Chatanachata, Khazohpa ta keimo kakuapa ta keimo hawh tlai ta chyhsapa tao ei sila. Âmo cha tilaipi liata nga chô liata zy, azaopa pavaw chô liata zy, sahroh chô liata zy, alei chô liata zy, alei liata a ly thaipa zydua chô liata zy bie pahneisa ei suh u, tah ta. Chatanachata Khazohpa ta ano lyupa ta chyhsapa tao ta, Khazohpa kakuapa ta chyhsapa tao ta, Khazohpa kakuapa tlai ta taopa a châ. Chapaw nata chanô ta a tao, a tah. Chyhsapa maniah a taona liata Khazohpa ta a saopa cha, keimo hawh tlai ta, category hawhta za pachâ ei sila. Keimo kakuapa ta keimo hawh tlai ta, tah ta. Chakhei cha Khazohpa ta chyhsapa maniah a taona dâh liata heta, âmo pahnopa a hnei. Chacha ano nata avâ liata a ryurei leipazy, keimo kakuapa keimo hawh tlai ta tahpa a za hneipa heta, a za palâsapa heta, ano deita châ leipa ta, ano nata vâ liata Khazohpa a ryurei leipazy hawhta taopa eima châ. Chacha heta hmiesa ta pôhraw liata alyuna liata taopa dei châ lei pi ta, Khazohpa biehneina chyhsa cha alei liata y awpa ta maniah taopa vâta, Khazohpa biehneina alei liata châ pasapa eima châ. Chacha a dâh ta ei vy, chyhsa tao vy hmiakô liata za saw ta. Chyhsapa tao ei sila, âmo cha tilaipi nga chô liata zy, azaopa pavaw chô liata zy, sahroh chô liata zy, alei chô liata, alei liata a ly thaipa zydua chô liata bie pahneisa ei suh u, tah ta. Ano lyupa ta ano hawhta, pôhpa hmiesa pôhraw liata dei châ leipa ta, biehneina lia, hmotaotheina lia zy ta, ryureina kyh lia zy ta, ano vaw ta, ano hawhta biehnei thei awpa ta he khizaw liata biehneina pie châ awpa ta, Khazohpa ta chyhsa a taopa, âmo lyupa ta, âmo kakuapa ta, sapa nata thlahpa pôhpa liata ano hawhta a taopa chyhsa cha biehneina maniah a pie. Chacha a dâh ta ei vy liata a vaw pathao. Chakhei cha, chatanachata, Khazohpa ta ano lyupa ta chyhsapa a taopa cha, atanoh a za pathla pachaw leipa nata kei he, eima châ vaw y awpa zydua ly chôta, chacha kheihta ma, he Genesis bo 1 châ 26, châ 27 liata eima kô thei aw tahpa he, eima palôhru liata eima za patopa lâ tao awpa châ ta. Chyhsa maniah a taona heta, râh sapa sahrohzy tlyma, mâra pakha hmahta âmo pahno vei, ano nata avâ liata ryurei leipazy âmo hawhta na taopa eima châ tahpa kha, palôh liata y sala. Keimo hawh tlai ta keimo kakuapa ta a tahpa heta khâpa ma dei, hmotaotheinazy, biehneinazy, hmiesa pôhraw liata zy, a tah kha, palyuta, chata a za dei awpa châ vaw rei haw kha ta, biehneina awpazy, hmotaotheina awpazy, thatlôna awpazy, ryureina awpazy, kha hawhpa zydua, tao theina awpazy, kyhpachâ theina tah zydua kha, chyhsa ei ly he heta, pôhpa nata palôhrupa nata thlahpa saw ta, chacha chyhsapa maniah a taona dâh a châ. Chakhei ta cha chyhsapa, chatluta ta Khazohpa ta rônah ta maniah a taopa cha, Hlazy eima châna awpa cha, chacha a pasia nawpa ta, Hlazy rohtuhpa ta heta, chyhsa maniah a taona dâh, chyhsa eima châna heta za rei he. Hlazy bo 8-napa châ 5 nata châ 6-na liata tao ta châ 8 taih ta eima za rei chakhei cha, ano cha Khazohpa hlâta a hnai viapa ta tao chi ta, rônahna nata palyupalihna pakhusa tlô chi ta, na ku hmotaopazy chô ta biehneina pie chi ta, na ku hmotaopazy, hmotaopa zydua chô liata biehneina pie chi ta, a phei ry liata tah zydua so chi ta, mietakupa nata viachao zydua chhao, râhsa zydua chhao, a ruapa liata azaopa pavaw zydua nata, tilaipi liata nga zydua chhao, tilaipi lâpi liata a siepa zydua chhao, a tah. A sia ngaita, Khazohpa ta chyhsa a taona dâh ta eima châna awpa Hlazy liata, Hlazy rohtuhpa heta, eima châna awpa pahno pasia ngaita. Chakhei cha, Khazohpa ta maniah tao ta, eima châna awpa cha, khazia ma cha hawh tlu biehneina maniah pie ta, ano lyupa ta maniah tao ta, ano hawhta a taopa cha, khazia ma eima châna awpa cha eima pahlei. Cha hawhta eima châna khazia ma eima hmâ thei khao vei. Chacha moleina vâ, he khizaw liata a vaw ngia ta a dâh ti vy, reipasaona liata a vaw pao ha tao ta. He Genesis liata Khazohpa, Genesis 1-na tao ta, 2-na, 3-na liata chyhsapa paona, pari sy palih vâta, Sâtâ ta Khazohpa chyhsapa likawh a vaw paraona khata, Khazohpa ta chyhsa eima châna pa, ano lyupa ta taopa eima châna liata cha ta, pôhpa nata palôhrupa râh liata cha, lei lei vâta, moleina liata Adam, Ivi ama paona khata khama lei, chyhsapa ta Khazohpa kakuapa ta, Khazohpa lyupa ta, ama hawhta Khazohpa hawhta taopa, eima châna liata khata, thlahpa râh liata, Khazohpa ta azaona pa, biehneina pa, hmotaotheina pa, dotheina pa, kyhpachâ theina pa zydua, Khazohpa ta châna pa, ti vy ko rei lei pasia, maniah a piepa zydua kha, za pahleipa ta a châ ha. Eima hmeiseihpa ropa zydua kha za pahlei pi ta, china pha, kha a tlyh theina pa zydua kha cha za lei vei. Ano deikua cha, biehneina maniah piepa zy, hmotaotheina maniah piepa zy, hmâ thei khao lei awpa ta, moleina pa lôna liata, moleina ry liata cha ta, eima vaw ngia ri ha ta na, ba za cha. Cha cha, eima châna pa do do ta eima châna kha, Khazohpa ta a taona ta chyhsapa liata, hmâsapa zydua kha, 100 liata 100 za hmâ thei khao ma pi. Cha cha, chyhsapa ta kheihta ma hnei heih thei aw tahpa he, Khazohpa chhâzaw ryraona pa liata pachâpa a za châ haw. Cha cha, eima châna eima pahleipa, reipasaona vâta chyhsapa eima châna pa cha za pahlei ha pi ta. Cha cha, a châ sy zy ti ma za reipa cha khei cha, Zisu Krista hmâpa ta, la hnei thei heihpa, pie heihpa eima châ, eima Beipa Khazohpa moh cha reithaipa ta y mawh sy. Ano lyupa ta taopa, ano kakuapa ta taopa, he khizaw liata, ano vyu ta ryurei awpa ta, hmotaotheina hnei awpa ta, biehneina hnei awpa ta, a sapa chyhsa zy pi cha, Zisu Krista vâta, Zisu Krista zawzi ta, hnei thei heihpa. Genesis bo 1 châ 26, 27 he liata Khazohpa ta maniah a taona pa zy, Hlazy no bo, Sâm 8-na pa, bo 8 taihta, châ 5 tao ta châ 8 taihta, vaw rei hapa liata, chyhsapa châna pa kha, Zisu Krista zawzi ta, Zisu Krista vâta, za hnei thei heihpa nata, za kua heih theipa eima châ. Atahmâ lâ reikah ta eima rei awpa châ khei la. Zisu Krista heta chyhsapa eima châna dopa kha, maniah pie pathi heih, computer reikah ta eima rei kha cha restore tah ei sih la. Restore tahpa cha, a châna pa, a pathla hapa, a châna pa do do ta lâ liata pakuasa heihpa. Châna dopa pie pakua heihna pa, la pakua heihna pa a châ. Eima mobile phone zy, computer zy, Windows install pi ta, hmâ pi ta. Ano deikua cha, a chipa original kha, a khih lei pi ta, eima hmâ kha vâ, nano nanopa software zy, apps zy install pi ta. Virus pa zy ta vaw rao ta, tao pathi heih awpa ta cha, original version kha eima za restore, computer lei phone zy restore factory, company ta ama tao factory reset lâ ta restore heih awpa zy, eima backup a phapa eima backup pachina lâ ta liata za la pakua heih awpa ta backup zy, restore point zy ei tyh. Cha hawh chata, Zisu Krista heta Khazohpa ta maniah a taona pa do do ta pa, he liata biehneina maniah pie chyhsapa eima châna maniah piepa, Genesis bo 1 châ 26, 27-pa nata Hlazy liata, Hlazy no bo, sâ 8-na pa, châ 5 châ 8 likawh liata chyhsapa eima châna pa, vaw hmôpa lâ khata, Zisu Krista ta maniah pakuasa heih ta, cha lâ chata, eima châna dopa kha maniah pie pathi heih. A deikua cha cha Zisu Krista a thipa ta cross liata khaipa ta thyu heihpa khata, mara pa zydua kha a vaw pie khai ha tahpa, cha lei vei ta, cha cha Zisu Krista vâta, eima châna do lâta kua heih theina pa a vaw pakhypa cha, ahy zy chô liata hmâ automatic châ ta, châ ta, automatic ta khâzia hmâ hnei vei. Ngiapâna pa, pih pathina pa, Khazohpa nata azao heih awpa ta, moleina pa, eima hro liata vaw chahro hapa, moleina ta maniah pachhaituhpa, Khazohpa tao ta maniah pachhaituhpa, eima châna 100 liata 100 liata hmâ thai leipa ta maniah taotuhpa, eima châna pa Khazohpa tao ta maniah pachhaituhpa, eima châna maniah pahleipatuhpa, keimo liata a baipa moleina pa, anta hmotaotheina pa cha, thei ta, he lâta original version lâta Zisu Krista zawzi ta kua heih theina pa, tahmâ lâ computer version liata apps, software no Zisu Krista khata pha kawpa maniah a vaw taopa. Cha cha Zisu Krista liata chata Khazohpa nata azao heih theina pa, eima châna do ta pa, Khazohpa ta a taopa original software, original version hnei thei heihna pa kha Zisu Krista liata chyhsapa ta eima vaw hnei. Cha cha a ngiapâna nata pih pathina pa hmâpa ta, Zisu Krista liata eima châna pa Khazohpa liata, Zisu Krista liata Khazohpa ta eima châna kua heih theina maniah pie cha hmâ theipa a châ. Eima pih pathi leipa nata Khazohpa eima Zisu Krista eima ngiapâpa ta a châ leipa cha khei cha, cha hmotaotheina pa cha, cha châna dopa lâta he hmâ ta kua thei khao vei. Zisu Krista ngiapâtuhpazy châta cha ato tao theipa no, chyhsapa châta ato tao theipa na châ vâta, Biehrai liata ro liata ngiapâtuhpa châta cha ato tao theipa na châ, Khazohpa ta cha ato tao theipa na a châ tahpazy kha Biehrai, Biehrai theipa lâ leipa ta, Khazohpa Biehrai ta maniah vaw chho ha. Cha khei cha, cha Khazohpa ta cha ato tao theipa, ngiapâtuhpa châta ato tao theipa a châ tahpa Biehrai ta ro cha khei cha, cha ato tao theinapa cha he liata Genesis liata, a thaona liata ato tao theinapa, hmo tao theina, biehneina maniah piepazy dua kha, pasana chô liazy, râh sapazy, hmo hro hneipa chô liazy, biehneina chyhsa liata sapa kha hmô heih theinapa cha Zisu Krista ngiapânapa, Zisu Krista liata Khazohpa ta azaonapa cha a za châ. Chacha chyhsapa heta eima peimawh, atanoh khazia ma chyhsa heta patlâ theinapazy, hmo na tao theinapazy, râh sapazy, bie chhâ pavawzy, sazy, biezy a pie ma tah kaw ngiapâtuhpazy hluhpi ta, Khazohpa Zisu Krista liata ama taopa eima châna dopa lâ ta Khazohpa ta a pakuasa hapazy chô liata kha hawhpa kha tlô tyh. Pipathi leipazy kha, ngiapâ leipazy ta kha hawhpa kha hmo tao thei vei ei. Pipathipa ta ngiapâtuhpa maih châta tao theipa châta Khazohpa ta, chacha eima chô liata eima châna awpa ta, moleina vâta ano ta eima châ heih, azao heih theina awpa ta a ryraonapa pha kawpa cha a châ. Chacha Zisu Krista eima châta, chyhsapa châta, Adam Eve paraona vâta moleina ta a kawpi hapazy châta Zisu Krista a peimawhnapa, a peimawh ngaitanapa a châ. Vârâh tlôna awpa ta, vârâh target pa ta ngiapânapa he eima padysa ngâ thlâh awpa châ leipa ta, he khizaw lia chôta, Khazohpa ta he khizaw liata maniah a sa ta, eima thlahpa ta Khazohpa ta ama tyh heih lâ lei ta, Khazohpa ta chyhsapa maniah a taona chhâ hawhta hro awpa ta cha, Zisu Krista a ngiapânapa, Zisu Krista nata azaona phapa, Zisu Krista vâta Khazohpa nata azaonapa, pipathina hmeiseihpa pipathina cha a za châ. Cha pipathina chata he khizaw liata Khazohpa ta Adam nata Eve liata chyhsapa maniah a taona chhâpa birupa, hmo original version kha maniah pie heih aw ta, cha chata he khizaw lia heta raihria awpa, he khizaw liata operate aw pi ta, a do ngaitapa ta, sia ngaita na, thai ngaitapa ta, mo hropa châta byhnâ châ theinapa, mo hropa châta hmo phapa pua theinapa cha, Zisu Krista zawzi deita ta Zisu Krista vâta hnei theipa eima châ. Chatluta Zisu Krista a sôzie nata phazie nata a value cha pahno thai lei awpa ta moleina ta pihpa eima châpa vâta, moleina ta maniah cha hu pazao ta, chacha atanoh he, he sermon siepahlie ta, he Hrona Viachhâh program siepahliepa ta Khazohpa ta cha vaw chho ha. Cha khei cha na chânapa cha, chacha dei cha ma na chânapa cha, châ vei, eima chânapa, Khazohpa maniah taotuhpa ta chyhsa eima châna maniah a chhonapa cha he hawhta ei vaw reih tua su. Ngiapâtuhpazy, no, Zisu Krista ta azao hapa, a ngiapâ hapa, a pipathi hapa, Khazohpa ta eima chânapa maniah a chhopa cha khâpa maw, no, bie maniah a piena dâh tawh heta eima châna awpa cha a hnoh. Bie maniah a pietuhpa chata eima chânapa, eima theinapa, eima pahnopasia ta bie maniah a pie. Cha lei eima tao thei lei awpa Khazohpa heta bie maniah pie aw vei. Luka bo 6 châ 27 tawhta vaw rei tua. Ei bie a theituhpa saih u. Ei bie a theituhpa saih u tah ta za pathaosa su ta no. Ahy zy ma Khazohpa bie a theituh ei? Kei mietaku vaituh phapa ei châ, Johana bo 10 châ 27 lia, kei mietaku vaituh phapa ei châ. Ei mietakupazy ta ei ao ama thei tyh ei, tah ta ta maniah a chho ta. Ei bie a theituhpa saih u. Ei mietakupazy, Khazohpa mietakupazy, pipathi ha ngiapâtuhpazy. A za dei na châ, ei bie a theituhpa saih u. Nâ pipathi hapa, nâ a ngiapâtuhpa. Atanoh pachâ. Ei cha chho ei chu, nama khakhaipazy cha kyhpachâ u la. Châ haopazy cha a phana awpa ta tao teh u. Chhie châ sapazy cha byhnâ awpa u la. Châ pasiesawpazy cha thlahchhâpa teh u. Na bai hiakha lâ cha châ baituhpa hnohta hiakha lâ chhao do hra teh. Na poh châ chhupa hnohna chata na viapakao lapa chhao thla kha. Châ hiatuhpa maih hnohta pie teh u. Na hmo châ lapatuhpa hnohna chhao cha hia kaw kha. Chyhsa ta na chô ta ama taopa na khopa chyhsa to cha tao hra teh u. A chhie theina tei tu. Pipathipa, a bie a theituhpa, ei mietakupazy ta ei ao ama thei tyh ei, Khazohpa ao theituhpa ngiapâtuhpa pipathipazy Khazohpa ta maniah a hnohpa ta bie maniah piepa châ. Kyh châ pachâtuhpa deita kyh na pachâpa liata khâpa ma alyna thôhna na hnei aw tahpa vâta za reipazy. Eima khakhaipazy, maniah a haotuhpazy, chhie maniah satuhpazy, maniah pasiesawtuhpazy, eima bai hiakha lâ mia cha bai ta, hiakha lâ do theinapa, cha hawhpa, eima khakhaipazy kyhpachâ theinapa, maniah a haotuhpazy byhnâ awpa theinapa, chhie maniah sapatuhpazy byhnâ awpa ta, maniah a haotuhpazy phana awpa ta, hmo to lyuliapazy, cha Khazohpa bie piepa Zisu Krista ta a mietakupazy, a ngiapâtuhpazy, bie maniah piepa ta maniah a hnoh kha cha hapa châ. Chôkhi khazia maniah a hnoh, maniah taotuhpa chata, Genesis liata maniah taona rônah zie za rei hei pi ta, hlazy liata vaw confirm pa pi ta, vaw pasia pa hei pi ta. Cha maniah taotuhpa chata a taopa hmo, a hmo taopazy he khizaw liata maniah a sona châpazy maniah pahno pasia ta maniah paduatuhpa chata maniah pahno pasiatuh heta. Eima tao thei lei awpa, eima thei lei awpa hmo he khâpa ma maniah a hnoh thei vei. Ano ngiapâtuhpa a mi ta kupazy cha, a khakhaipa kyhpachâ theina hnei. Ano hawhtuhpazy phana awpa ta, tei theinapa, tao theinapa a y tahpa, pahno pasia ta maniah a hnoh ta. Chhie maniah sapa ta eima chhie nawpa saih ta teituhpazy, biehna awpa ta theinapa palôhrupa, chyhsa palie heta. Ano lâ vâta taopa eima châna vâ, Khazohpa chyhsa châna vâ, sapa nata thlahpa ta pôhpa liata, thlahpa ta liata eima châna vâ, pôhpa ta sapa, hmi sapa ru liata eima châna vâ palei lei pi ta. Moleina vâta Khazohpa hawhta eima chânapa, hmo tao thei, biehna do theina, ngiahthai theinapa, do thei kyhpachânapa zydua kha, Zisu Krista zawhzi ta Khazohpa ta vaw maniah pie pathi heta. Eima tao theipa hmo cha, chhie maniah satuhpazy, biehna awpa theinapazy, eima khakhaipazy, sâkha lâ bai mia cha bai hia khala do theinapa, nônai do phana zy liata thlahpa thei lapa liata kho. Nônai do theina kyhpachânapazy, a reisina zydua kha. Keimo liata a so chhie hapa, he liata chyhsa taotuhna ta a so chhie hapa. Moleina vâta a palainapazy, do thei leinapazy, moleina vâta chyhsa khakhaipazy, maniah hawhtuhpazy, viari thôhna palôhru eima hneipazy, moleina vâta Khazohpa ta maniah pachhaina ta, khao lei khaonapazy, hnei paru baw parunapazy, pathaih leinapazy, moleina hmo phalei ta raikhaonapa, a vaw y hapa kha Zisu Krista chata vaw pie heta. Chahawhpa hmo, kyhpachânapazy, do theinapazy, khakhaipazy, keima keima pachâ hawhta eima chô liata tao awpa, chyhsa ma khâpa hawhta ma hrapazy liata tao theinapa, theinapa, tao raikhao. Chyhsapa liata Khazohpa taonapa kha Zisu Krista ta maniah pie pakhua ta. Cha cha eima châna a châ vâ chata Zisu Krista chata, eima chânapa cha hmâ awpa ta. Eima software, chyhsapa maniah a taonapa dâdao ta cha hmâ thei awpa. Ano vâta a châ tahpa pahno vâta bie maniah a pie. Order maniah a pie, maniah a hnoh, tao awpa ta maniah a khao. Cha cha ngiapâtuhpa ta tao thei cha ngiah awpa a za peimawh. Atanoh cha khiah cha, Khazohpa ta maniah a taona rônah zie, keimo liata theinapa a sopa za, thlahpa zawhzi ta, Khazohpa y khao leipa ta, Zisu y khao leipa ta, Thlahpa Pathaih pahrâ lâpa. Ngiapâtuhpa thipazy cha, Thlahpa Pathaih keimo liata y, ama liata y. Cha Thlahpa Pathaih zawhzi ta khâpa ma eima tao thei, he liata Luka bo 6, châ 12 châ 7 ta vaw reihpa kha Thlahpa Pathaih zawhzi ta tao theipa eima châ. Cha khiahta cha atanoh khazia ma eima khih tlâh apalôh hriapazy, chhôhkha liata nô nata ma nô va ma zy apalôh hriapazy, unawhpa liata zy khazia ma a dyuh reina y thai vei? He liata heta Khazohpa ta chi eima châna, maniah a taonapa original version kha eima hnei leipa vâta a châ. Khazohpa ta maniah a taona hawhta Zisu Krista zawhzi ta hneituh hawhpazy ta cha a dyuh leipa hnei thai vei. Chyhsa chhie nawpa tei thai vei, eima chhie nawpa ta miah tei ko chata pha nawpa ta ama châ ta la ama thlah ma châ. Eima chhie nawpa teituhpazy ko chyhsa ma hmo liata thlah châ lei vei. A ru lâ ta zy ta Khazohpa hnohta thlah ama châ tei chu ma. Cha cha a thaotuh ha. Keima chô ta vaw ma ha tyh ta ei pa hmâ lei ma awpa ei khao tei. Chyhsapa chânapa, moleina a pahlao hapa, moleina ta vaw hapa, moleina ta vaw pi ma châpa, a ru ko, Thlahpa Pathaih baona deita ta tao theipa a châ. Zisu Krista vâta Khazohpa ta a taonapa original version a hneituh hapa chyhsa châ. Khazohpa he rokhei ngâ ei ta. Khazohpa he mochhie khei ngâ vâta, pazi ei ta, chakao ei ta, rokhei bei lei vei ta ro, mochhie khei bei hra vei, tlao mopha khei ta, tlao phana khei. Cha hawhpa hra cha eima hnei ma? Atanoh ei palôhru liata ma ei pahnopa, ngiana rei leipazy. Chakaotuh a tahpazy ta, Mara ta chakaotuh hawhta ama hmôpazy. Ama châna vâta Khazohpa sei ma a phopazy. Eima châna vâta Khazohpa sei ma pho vâta, eima châna hawhta maniah a hnohtuhpazy. Khazohpa kha chhihna pahmô thai khao lei ta eima y. Awnano liata ma, a châ, eima chânapazy. Chakaona liata eima chânapazy. Chhôhkha liata eima châna zy heta khazia ma a châna hawhta raihria khao leipa ta, Khazohpa ta eima châna awpa maniah pie hawhta eima hro khao lei hana ta cha. Ma hropa châta Khazohpa kha chhihna pahmô thei khao leituhpa, Khazohpa di tha satuhpa zy eima châ thei. Cha hawhta eima châ khao lei nawpa ta cha, Zisu Krista ta Khazohpa ta maniah a taonapa, biehneinapa zy, hmotaotheinapa zy, theina nano nanopa zy he Zisu Krista zawhzi ta hnei thei a châ tahpa he cha, a châ nawpa ta vaw reih cha nei kha he. Zisu Krista vaw hnei la. Zisu Krista chata na chhuahna hlâta a sâh viapa râh cha tlôkhei aw ta. Mâ ta a dyuh theinapa dei châ leipa ta, na khakhaipa zy, na chhi nawpa tei tuhpa zy ta chô ta, byhnâ châ theinapa taihta, nâma liata a y aw. Atanoh a hawhpa zy, nâma dâh thlah ha tlao chi ta, na dâh na liata châ khai patuhpa zy châta thlah châ thei ma leipa châ khiahta cha. Zisu Krista zawhzi ta Khazohpa ta ei châna dopa eina piepa he, hnei pathlah ma na. Full version install khai mâh va na. Tahpa ta, eima palôhru liata y la, hnei châ ngiâ ta install khai awpa ta, hlaotloh châ ngiâ awpa ta, Khazohpa liata a vaw pie ma y, thlah châ la, na châta thlah cha châpa hra aw. Atanoh, ngiapâtuhpa zy chyhsa eima mopasia nawpa a châ. Eima mopasia nawpa he, eima thinapa he khizaw ma liata zy, chyhsa ta pha ta a dâh eima ta liata zy châ vei sala, Khazohpa bie ta, Khazohpa khâ dâh hawhta original version he eima hmâ awpa a châ. Cha liata cha atanoh, he khizaw liata Zisu Krista ta maniah a sâh châna pakinapa y. Khazohpa Zisu Krista a ngiapâ ei sila, mi ta ku pachâ ei sila, mi ta ku a o Khazohpa o thei tei tuhpa zy châta, he khizaw liata Khazohpa ta maniah a sâh châpa he khizaw liata theina maniah piepa zydua eima hmâ thei aw. Abeipa ta zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna vaw hnei tua sa. Abeipa eima Paw, keimo maniah pachâ ngaita tuhpa, chyhsa maniah na taona rônah zy a siano leipa ta, a ki lei ta vaw reih pi ta, kha rakha kha cha kha ta pahnopathaina hnei ei sala, hnei ei sila tahpa he, eima kho pasana nata eima khokheina a châ. Kha lâ ta sia via ta, a ki viapa ta chho pasia theituhpa, patuapalona pa, pachâna palôhru liata bie reih theituhpa Thlahpa Pathaih chata ama hnohta bie reih la. Atahmâ, Abeipa, maniah na taonapa, moleina ta maniah paro ta nâma tawhta maniah pachhainapa, Zisu Krista zawhzi ta eima châna dopa, eima hnei theinapa, Zisu Krista ta a thaona bâ kha cha sih no, cha charu cha lâ ta maniah a chhi pakho heih theinapa, bieru kha vaw reih pi ta, a nathlietuhpa zydua hnohta, cha original version cha hnei awpa ta kho pasanapa hnei ei sala, nâma ta ama palôhru nata ama sapa thlahpa liata vaw patlô sala, vaw pahnei sala, hmâ theipa ta vaw y sala, he khizaw liata, Abeipa chanô chaipa tahmâ he, chhôhkha vâta, lapinô vâta, a vahpa vâta, pahrâlâhpa zy vâta, mohnao vâta, sipasa vâta, rie pathei ta y ngâ haipa, Abeipa, palôhru rie patheipa ta a rao ngâ haipa zy, a lâ hapa liata, pua ngâ kho leipa hluhpi zy ama y aw. Cha hawhpa zy hnohta eima châna dopa he, ama hnei thei nawpa ta nâma ta, ama chô liata Thlahpa Pathaih ta raihria mah y. Cha hawhta, cha hmo na taopa, maniah na piepa rônah ngâsâpa chata he khizaw liata heta pahrâ ei sila, khai ei sila, nâma eima cha hmôna taihta a ly thaphapa ta maniah satuhpa, rietheina liata chôta lynapa, mophana liata chô, mophana liata chôta nâma châta a tua ngâ lymâ nawpa hro maniah pietuhpa châ mawh sy. Eima hnohta, ama hnohta, Thlahpa Pathaih ta a vaw phuah mah y. Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.